এতা বাবা, লেরিক লেইসু এতা। রাধাকৃষ্ণ অষ্টকালীন লীলার এলা এতা সাধনা করতে বহুদিন লাগে এতা। একখান জিনিসখান হারপা, তোরে রাগ বুল্লা জিনিস এহান। রাগ এগোর চিন্তা করতে মোরতা 25 বছর লাগিসেগো। রাগ এগোর চিন্তাহান। দিন আহান কিসারে রাগ চিন্তা করুরি সময় আনো হান। এতাতে লেরিকে আহাত খানি পারাং, আহাত খানি পারাং, হাইতা অর নাতা অর, দুগর মত মিল না লেখক এতা। এন্তে এতানো আমি অনেক চিন্তা করলু। চিন্তা করতে করতে 25 বছর চিন্তা করুরিগো। দিন আহান, ঠিক এরে সময়হান, গরমর সময়হান, সে রাজার হানও আহের। তে এ গর, আগেকার গরগত, বুকত বহিয়াতে তেই চা দিল। সৌতে লেত কাপড় আসি নাই। চা কিতা পিয়া কলমগই মোর খাতা আনে বহিলুতা। এ রাগ চিন্তা করুরি সময় আন। বহিয়া তেই বাহি যে নমিয়া প্রায় 11টার মাপা হত। ভাত হাজা বেললু, খাবেলিয়া বুল্লো তেই। তরতা খেয়া ঘুমাওয়া বুল্লো। তে মোর জীবন আনতে কিয়ান দ্বিরুক্তি নেইগো। মি না বুল্লেও না থেলিও বুলুরি গরর মানুহে। হাই বুলে পা দে, হাই বুলে পা দে, না বুলে না বুল। আনতে ভাত খেয়া বুল্লো আত, তরতা খেয়া ঘুমাওয়া বুল্লো আত, খাবেলা কিতাইল বুলে না মাতবো আরম্ভ। তেই চুমিয়া তেইতা খেয়া ঘুমিলিগা। মিতে বুলে কে কলমগই বহিসু নে, খাতা আনে কলমগই। চিন্তা করা লেহুরি, চিন্তা করা লেহুরি, ইতে ইতে রাতিহান ফঙ অইয়া পরের দিন 11টা বাজের। দিনর সেন্দা 7টাত্ত বহিসু, 11টা বন্তে বহিয়া থা পড়ছুগা। তেই উঠিয়া বাবাই আগামুতা কররতা, নিকিয়া গরর কাম নম করিয়া হিনিয়া চা দিয়া, মি বহিসু আত মোরে চা দিল অতা। অতেই মাতেরিতা, তিতে মুরগ বিনাশ করতেই নাই। কালি যে 7টাত্ত বহিস তো, বাতও না খাসত, নাও আগরগা, নাও মুতরগা, উঠিয়া গপরা তুলসী হমা দেনা, বেনিগো হমা দেনা আও নাকর, মি চা দিলু আর কোয়ালাও না করিয়া পিয়রতা বুলে, হাই পিয়রি নাই। কতিয়ান কঠোর ধ্যান করানি লাগে খান। 7টা হইতে পরের দিন 11টা পর্যন্ত আগামুতা নেই, খাওয়া দাওয়া নেই, কার লগে মাতানি নেই। ঝুম মারিসু। এই নমুনার পরিশ্রম করিয়া এতা ইসেতা হে বাবা। এরে রে, গীতশ্রী। উত্তরা লেরিকে রাধাকৃষ্ণ অষ্টকালীন লীলার এলা। গীতশ্রী চন্দ্রমোহন বুলি এতা করতে বহু মেহনত আছে। কারণ এরে লেরিকে হাত যেতা লেখে গিয়াসুগাতা, মি নাবে। মিতে কলমগো ধরিতা হে। লেখানিও আর মোর ক্ষমতাও নেই। মোর গুরুয়ে কলম ঠেলা দাসেগো। মিতে ধরানি আন জানি তে, ঠেলানি আন না জানিসু। তে গুরুয়ে যেসাদে কলমগো নিয়াসেগা, ওসাদে গেছে আন নাই। তে মি কিতা শিক্ষিতগো, না অশিক্ষিতগো। এরে, এতাত অনেক পরিশ্রম আছে নাই। এর ভিতরে মোর সাক্ষাৎকার তার আগো নাই। হিঙ্গালার আওয়াল আলাত সাক্ষাৎকার আন নিলাগাতা মোরে, এই আমার রাগ রাগিনী সম্বন্ধে। অহাত তিনগো মানু, দুগই মোরে প্রশ্ন করতারা, আগই লেখের। প্রশ্ন করতারা উত্তর দেউরি, প্রশ্ন করতারা উত্তর দেউরি, দেউরি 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 দে, মোর যোগ্যতা আন আঙকলাতা। মিতে সারা জীবনে মাত্র 2 বছর স্কুল করিসু, আমি কিন্তু ক্লাস চারিহান করিসুগো। 2 বছরে ক্লাস চারিহান করিয়া গেছু, কিসারে করিউতা? স্কুলো বাগিয়া মান্ধব লেরিক তাম্পলাংতা, মাস্টরগই। এন্তে আমি দামে বহিয়া, মাস্টরগই টেবিল আহানে, চেয়ার আহানে, অহাত তাম্পলাংতা। তে ভর্তি লুয়া, স্কুলে দাদাই ভর্তি করেলগা। সপ্তাহ 10 দিন দিতেগা মাস্টর ওই মোর বেয় করে দেখিয়া মাতেরতা, এগা পানে প্রথম বাক্যে থুইয়া লাভ নেই, দ্বিতীয় বাক্যে তুলে দেবেলিক। তার যে স্পিডনো যারগা, দ্বিতীয় বাক্যহান পার্থক্য নুই করে। বুলিয়াতে প্রথম শ্রেণী আনা নাম করিয়া দ্বিতীয় শ্রেণী কাইলুগা। দ্বিতীয় শ্রেণী উত্তীর্ণ হইতেগা বা তৃতীয়ত কাহানি নাই। ঔ বছরহান আগেতে প্রাইমারিত তৃতীয় শ্রেণী পর্যন্ত, এর ঊর্ধ্বে নেই। ঔ বছরহান চতুর্থ শ্রেণীহান প্রাইমারিত আহিলতা। আহিল নাংতে মাস্টারে মাতলতা, হবে বছর আকার দ্বিতীয় শ্রেণী উত্তীর্ণ অইসু নাই। এগরে তৃতীয় শ্রেণীত না থইবাং, চতুর্থ শ্রেণীর ছাত্র নেই, তারে কাকরে বেলিক বুলিয়া চতুর্থ শ্রেণীর কক্ষে কাকরে বেললা। তে প্রথম দ্বিতীয় বছর আখাত, তৃতীয় চতুর্থ বছর আখাত। মাত্র 2 বছরে ক্লাস চারিহান করিসু, প্রাইমারি শেষ। আরতা আর না স্কুলে না গিয়াসুগা। গৃহস্থ, গৃহ ঝামেলা নাই। আনতে বাবা, সে বাবা অত দূর চিন্তা না করলা, মোর এগো বুদ্ধিয়া নবাই যারা খানি তামর গান্ডাও মারলাগা, গরু রাখিয়া, মুস রাখিয়া তা করিয়া দিন গেছে। এরপরে এলাহাত মি ঠেঙুইলুতা। তে এলাহাত ঠেঙুইয়া কতিতে চেষ্টা করলু। 18 বছর এলা তামপরিসুগো মি। 1-2 বছর নাবে। প্রথম বক্সালোদারাং পিছরাঙে 5 বছর। রামসিংহদারাং অহাত গিয়া তামপরলুগা। এরপরে গেলুগা ত্রিপুরার বসন্তদারাং, অহাত গিয়া আর 2 বছর। এরপরে গেলুগাতা প্রতাপগড় পাতারানি রাজারগাঁওত, কালাসেনাইগা অজা ওরাং, লাখ 11 বছর ওরাং থাইলুগাতা। আর এরপরে ডিব্রুগড়ে নাচার কলেজ অহাত আমার নগরর মাধব বুলিয়া অজা আগো চাকরি করান হুনলু। মি ডিব্রুগড়ে গেলুগা। গিয়া অজা ওরে বিসারিয়া পেয়া আংকরল, তাতি কেতিয়া কুরাংকারগো বুলানি, বানু আসরগো হে। কার পিতক, অমুক অগর পিতক বুলানি, আমার বাবাও ডাকুলা নাই, তাও ডাকুলা। মাধব অজা অহাত গিয়া নাচা বাগাদেরগা, ডাক নো। তারাং তাল তামপরাত গিয়া উতা। অজার সেবাহানি করং বুলিয়া উতা হে। মিতে বাবা, ফান্দিয়া চং দিয়া ডাক নাও বারাউরি। না, ডাক না বারাউরি, তোর মি বাগাদে নুয়ারিম। মি ডাক তামপরাত আইসু নাবে। মি এলা তামপরিসুগো হে। তাল তামপরাত আইসুগো তারাং। খাঙুইল। তে কারাং কারাংতে তামপরলে, মোর 18 বছরর জীবনীহান হুনুইলু নাই। অমুক তালন এলাহান দেশেক, দিলু বারিল। এসারে করে তার ঘরে থাইলুতা 21 দিন। এবারতে তা ক্লাস করের দিন মোরে নেরগা, ক্লাসহান চাউরিগা আহুরি, আহিতে খাতাহানে কলম অহান লইয়া মোরে দিল। অহাত তা মোরে তাল বাগাদেনা করলতা হে। তাল এতা কিসের এতা? মাত্রা কাহাকে বলে, তাল কাহাকে বলে, তাকে ঔ অজা ওরাংত মি তামকরিসুতা। এ তাল মাত্রা তা, রাগ রাগিণীতে তারাং নাবে। রাগ রাগিণী গুরু চরণে মি চেষ্টা করলু। গুরুদেবে কৃপা করলো। মোর জীবনে তামকরা জীবন মি কঠোর পরিশ্রম করে, এপাগা মোরে সাক্ষাৎকার নিতারা নাই। আর কয় বছর তামপরলে লাভ, অত বছর। মি অত বছর, 14 বছর, 18 বছর মি এলা তামকরিসু, এলা তামকরিসু বুলে মনে নার। গুরু গৃহে গুরু সেবা করিসুগা, গুরু গৃহে যাতায়াত করিসু। এলাতে এপাগা, মোর এলা তামপরানি এপাগা অইসেগো বাবা। মি এলা তামপরানি এনে এপাগা। কিন্তু তামকরিসুতা, এলা তামকরিসু না হাইয়ার নাই, কিন্তু এলা না তামকরিসু। এলার জিনিস অহানতে এপাগা মরাংত নিকুলেরতা হে। গান কি জিনিস? গানের ভিতরে কি আছে? গানের ভিতরে কি আছে? গান কি জিনিস? কারণ সামবেদ, ঋগ্বেদ, যজুর্বেদ, অথর্ববেদ, এর উপরে নাট্যবেদ। নাট্যবেদ এহান কতিহান জবর দিছে, অহান মি চিন্তা করিসু। এরে আমার এলাতা বাবা, মি আসলে বিষ্ণুপ্রিয়া ভাষায় এলা তামপরিসু নাবে, বাংলায়। মোর অজা লগে হাবি বাংলা গাইলাগতা। বাংলায় তামপরিসু। বিষ্ণুপ্রিয়া ভাষায় হতনা অইলু তাতে মি এরে পা কিতা লেহুরি হারপা দো। তোরে ওয়ারি আন দেং হন। আমার এই যে ক্ষত্রিয় মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া এতা, আজিকার তা না, মানে হাজার হাজার বছর আগেত্ত আহের তা নাই। এ মণিপুরী এতা সত্য যুগেত্ত আহিতারাতা হে। ঔ ভৃগুরামে আমার ক্ষত্রিয় মণিপুরী বিষ্ণুপ্রিয়া এতার জবরদস্ত, মানে খুব মিজাজি এতা। পৃথিবীত মানব জগতে এই বিষ্ণুপ্রিয়ারা, ক্ষত্রিয়রা খুব মিজাজি। এতার জবরদস্তহানে ভৃগুরামে 21 মাউ ক্ষত্রিয় মারলতা। হুনেও থাইবা, ইতিহাসে আছে আনে। 21 বার ক্ষত্রিয় নিধন করিছে ভৃগুরামে। তেন্নামউ নিকুললাম, তেন্নামউ নিকুললাম। নিকুলিয়া ভারত মহাসমরে মল্লাতা কুন্তা 18 অক্ষৌহিণী, হাবি ক্ষত্রিয় মরিতে। হাবি ক্ষত্রিয় মরিতে। তেন্নামউ নিকুলাং তে, এ ক্ষত্রিয় এতা। নিকুলাং তে হাজার হাজার বছর ধরি ক্ষত্রিয় এতা আহের নাই। এপাগাউ আছি। আর কত হাজার বছর থাইতাঙাই। থাইতাঙাই থাকতে। সত্য যুগে স্কুল নেই, মাস্টার নেই। আর সত্য যুগর য়ারি এহান। অহাত মানু সভ্যতা কিসারে ইলাতা? ইমাই বাবাই যেহান মাতিছে অহান শ্রেয়, অহানই হায়হান বুলিয়া সত্য যুগর মানু এতা চলিছি। বাবাই ইমাই যেহান উপদেশ দিয়াছি অহানই হায়হান, অহানই লেরিকহান, অহানই ধর্মহান। বাবা, ইমাই বাবাই অনা নেই, অনা নেই বুললে অহান না করিছি। তে আমার অনা নেই এহান, আগই অনা নেই বুলে বুললে ওর অর্থ না বিচারিও, খটকা লইও। অনা নেই বুলে অর্থ না বিচারিও। আনতে ত্রেতা যুগে তে মাস্টার পণ্ডিত নিকুললা, স্কুল বাগা দেওয়া রুক জারর তলে, ত্রেতা যুগ আহানে কত বছর যারগাতা, রুক জারর তলে লেরিক তামকরিছি। দ্বাপরে তে গুরুগৃহে, অজার গরে, কৃষ্ণই বলরামে গিয়া সান্দীপনি মুনিরাং গিয়া লেরিক তামকরলাগা। ইহ কলির যুগে তে স্কুল কলেজ নিকুলিল। তে আরো কয়েক হাজার বছরে এই বিষ্ণুপ্রিয়া ভাষার স্কুল আহিতেও পারে, এলা ডাকর স্কুল আহিতেও পারে। আমার বিদ্যা আর এলা ডাকর স্কুল আহিতেও পারে, তখন তো লেরিকর দরকার পড়তই নাই। তে ঔ সময়ত লাগতই বুলিয়া এবাকা আমি লেরিক লেখুরিতা, প্রথম শ্রেণী, দ্বিতীয় শ্রেণী, তৃতীয় শ্রেণী, চতুর্থ শ্রেণী, পঞ্চম শ্রেণী, ষষ্ঠ শ্রেণী, সপ্তম শ্রেণী, অষ্টম শ্রেণীত পড়লুগা এবাকা। শ্রেণী শ্রেণী করে লেরিক, প্রথম শ্রেণীর ইসার পাশে হয় কিতা এলা তামকরানি, কোন জাত এলা তামকরানি। দ্বিতীয় শ্রেণীত উত্তীর্ণ ইলে কোন জাত এলা তামকরানি। এতা বই লেখুরি তে। বই লেখিয়া যাউরিগা। তে মোর সারা জীবনে আর মি সাংপাহান নেই বাবা। অহান মাবিতা, মি ডাঙর মি নারা দৌড়িব, এবাও নারা দৌড়ি। কেতিয়া? 1 মিনিট নষ্ট করতাম কেনে? মিনিট আহান নষ্ট না করতাম। ওর কলম আমি কাম করুরি। আতে লেখা আনতে বানানে তে ভুল অর নাই মোরতা। তে এবার মঙ্গল করে মোর নাতিনক শৌ আগো, শিক্ষিত শৌগো, বিএসসি গো, মাস্টার্স দিছেগো, ব্রেইনগো হবা, তেইরেন বা লেখুয়াউরি। তেইরেন লেখুয়াউরি, সপ্তম শ্রেণী পর্যন্ত লেখলো। আজি হ জিমগা বো, সেন্দা হ যাউরিগা, 8:30 9টাত আহুরি। তুমি আহানিয়া নাগেলুগা। লেরিক কিতা হুনে দেউরি না, না হুনুরি হো গিয়া কিতা করতো। মোর জীবনে নেসেরা জাগাহান বাবা। মি কিন্তু বিফলে মোর সময়হান মাংকরানি হাজা নাপাউরি। প্রথম মোর এলার লেংকা মারুপ আছিলাতা গোপীচাঁদ অজা, মানু নে মরিল, নগরর সূর্যমণি অজা, লক্ষ্মীন অজা, এগি এলা দিলাংতা। কুঞ্জ অজা আমার জেনারেশনহান গজরগো, হীরামতির কুঞ্জ অজা, মরিল দে, বললাইতা নাই, কুঞ্জ বুলিয়া হীরামতিরগো। তার লগে এলা দিল ভানু ওর কালা অজা। তে কালা অজা মরো পরে তে কুঞ্জ অজাই দিব লগ নাপার। মোরে মাতলো। তে মি দিকে মোরে তার লগে যে বললা, ওজা তোর লগে দেনা পারতৌতা। পারতেই নুই করে, পারতেই করে বুলিয়া তার লগে এলা দেনা করলু। দিতে দিতে মোর লেংকা তাই বেলা বেলু তার লগে কাহ বললু। এহাত খাইতেও দিলাং। তাই মি আমার দামাই, আর তুই যত খাইর আছে না, এতা তাই মি এলা দিলাংগা। কিন্তু হবা হবা বুলে থাকাত দিলা, খাইয়ে, তারেও মোরেও। আর সম্মাননা, সম্বর্ধনা আনতে না দিতে তারেও মোরেও খাইয়ে। যেই আমার বিষ্ণুপ্রিয়াই, মোটামুটি এলা দেনা করলাং, অহাত আকখান মনে আছে, হাবিতে মনে না থার নাই। কৈলাসহর, ত্রিপুরা কৈলাসহরে, মোরে যেবাকা রূপার খারু পিদাইলা দিন অহান কম্পিটিশন আহান আছিলতা। আমার ভানুগাছর কুঞ্জ ওজা, মি, ত্রিপুরার মৌর ওজা, আসামর ব্রজকুমার ওজা, চারোগির কম্পিটিশন। এহাত যেগই জিংতাই অগই খারু অদম পেইতাই। ঔ কম্পিটিশনত দিলাংতা। বাংলাদেশর হেলপা দুগো, আসামর আগো, ত্রিপুরার আগো নাই, এতার কম্পিটিশন, মানে গাড়ি রিজার্ভ করিয়া মানু আহিছি, কুমিয়া চেইকগা বুলিয়া। গাড়ি রিজার্ভ করে করে আহিছিগো। 9টাত অকরলাং অহান। 3টা বাজিল বিয়ান। 9টাত বাজ গুনি গুনি ইয়া করছি আর। 3টা বাজিল, অহাত কুমিয়ান লম করলাং। লমিয়া ঔদিনরে ওই প্রতিযোগিতা অহাত মি নাবে প্রভুয়ে মোরে রূপার খারু দিল। অহান মনে আছে। আরাক আহান মনে আছে, এহান। সন আতে লেখা আছে, ভগতপুর কাছাড়। ভগতপুরে মোরে গীতশ্রী উপাধি দিলা। অহান কিসারে দিলা আহান হারপা হত্যা, অহার য়ারি সুহান দেখ। মঞ্চত কাকরলা। এই উপাধি এতা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া সমাজে কোনো নাপাছি। কোনোগই নাপাইতে। প্রথম মি পাম বুড়াই নাকরে মোর গুরুয়ে মোরে দিয়াছেগো। তে মঞ্চগত কাকরিয়া আট লাইনর এলাহান লেখিয়া দিলাতা, এহান ব্যাখ্যা করু বুলিয়া। সময় 7 মিনিট। আট লাইনর অহান ব্যাখ্যা করতে। মঞ্চগত এহান ব্যাখ্যা করানি অকরলু তে মি। দ্বি লাইন ব্যাখ্যা করতে 11 মিনিট অসেগা। দ্বি লাইন, হুদ্দা দ্বি লাইন ব্যাখ্যা করতে 7 মিনিটর 11 মিনিট। মাইকত মাতলা, ওজা জিরা, আকখুলাই 11 মিনিট নিয়া বেলতে হাবিহান লম করতে ঘন্টা আহান লাগিতে হাবু, হারপেইলাং ওজা তে অসুবিধা নাইব। তোরে গীতশ্রী উপাধি দেনার উপযুক্ত অতি। বুলে দিন অহান ওরে গীতশ্রী উপাধি আহান দিলাতা সার্টিফিকেট সহ। বারো অহাত ডিক্লার করলাতা, ওজা এগরে হুনার খারু পিদানা থকিসে। এপা হাতে জোগাড় নাকরেছি। চেংকুরির অমুক কীর্তন অহাত তারে হুনার খারু পিদাইতাঙাইগো হে বুলিয়া পরবর্তী কীর্তনত হুনার খারু পিদাইলা। এতা সন তারিখতে লেখিয়া আছে, মি তে মনে না থার নাই। আর আকৌ অনেক কিছু, অনেক কিছু পাসু। অতাতে ওরে লেখা লেখা এরে তা নাই। এরে সংবর্ধনা এতা হাবি, থনার পত্নী পেনিত থওয়া উতা না। পেনি আগত, ডাঙর পেনি আগত থওয়া উতা। থওয়া উতাংতে, শোকেজ আগো হংকরি হাজিয়া থনা নাই। শোকেজ আগো হংকরং পইসা দেই বুলে মাতে নুয়ারু সৌরে। জীবনে পইসা না খুজুরিগো মি। এরে, গৌহাটি নিয়া সাক্ষাৎকার দিল নিলতি লাগা বললু নাই। ওখানে হালালির সরা দানে এলা দেনাত গেসুগান। ঘরে শেষে দেওয়া ইয়া প্রভু রাম মালদা প্রভু। এ লেরিক, এ মোর সংবর্ধনা এতা হাবির থনার শোকেজ আগো হংকরানি লাগে, বারো লেরিক এতা সাপাং গুলুরি, অতা কুরাং থইতৌতা। এতা আগো হংকরানি পইসা মোরে দিস বুলে যাত্রা করলুগো। যাত্রা করলু। এলা অহান দিয়া তাই 12,000 দক্ষিণা করলা। প্রেমে আরাক 6,000 পাইলু, 18,000, অত গুয়াহাটি নিলাগা। 25,000 দিলা। আপ ডাউন রিজার্ভেশন। তাতে এরে 18 আর 25, বহুত টাঙা অইল নাই। বাংলাদেশ 60-70 হাজার ইল। আহিয়াও এগো হংকরলুগা তাই। এগো হংকরিয়া মোর সম্বর্ধনাহানি কাকরলু, আরতা লেরিক খানিও কাকরলু। আরতা এগো কিত্তাও নেইগো। শুধু লেরিকে মোর সম্মাননা তাই আছেগো। রাধাকৃষ্ণ অষ্টকালীন লীলার এলা। এহান হাব্বি এহান রাধাকৃষ্ণ অষ্টকালীন লীলাহান। অষ্টকাল, প্রাতঃ, পূর্বাহ্ন, মধ্যাহ্ন, অপরাহ্ন, সায়াহ্ন, প্রদোষ, নিশা, নিশান্ত। কাল আটর এলা এতা। আরতা এহান বারো, আমার এরে লেখা এতা, বারো বেশ, কলহান্তরিতা, পূর্বরাগ, আর এক সাইডেদে রকমারি গান, এরে মালু নাই, ও বিরুহানির এলা, ধান কাপানির এলা, বরন ডাহানির এলা, বৈশাখর এলা, জৈঠ মাহার এলা, এতা কোন মাহাত কোন ফল নিকুলের, অতাই লেরিক এহাত আসে। আর এহার নাঙহান থইলা তা চন্দ্রর খল্লিক। এহার নাঙহান থোয়া দিলা তা রাধাকৃষ্ণ অষ্টকাল লীলার এলা। এমনি নাঙ এতা দিয়া উতা নাবে। বিচার মণ্ডলী বিচার করে নাঙ এতা দিলা তাই। এ লেরিক এহার নাঙহান অহান দেনা থকিছে, এহার নাঙহান এহান দেনা থকিছে। এ লেরিক এহানি। আচ্ছা, এর উপরে প্রথম আরাক আহান কত সনে অহান পাহুরলুগা, ওই এহাত লেখা আছে, মোর জীবনীহাত। বাসকসজ্জা বুলি আরাক লেখছু, অহান করিলুগো। বুঝলা? অহান করিয়া, অহান অনেক বছর পরে, এরে তার যোগান এহান মোরে করলো তা সুশীলে, ঘোড়ামারার সুশীলে। ও যা বাসকসজ্জা বুলে আনি করিয়া ঘুমা পড়লেগা, তোর এলা এতা হাবি লেরিক না করলে তে মাঙুইতই নাই। লেরিক আহান কর বুলি তার তাগদা দেনুয়া কুইয়া। মোর করপে কতহান নিয়া, অহানি কম্পোজ করিয়া, নমিত আরাং মাঝেছে। তোর বাবার বইহান আমি করতেও গই, কম্পোজ করানিও করলু। বুললো, আংতে মোরে মাতলো নাই। বাকি এলা তাতে মি কম্পোজ করুরি। তে তাতে গ্রন্থ কম্পোজ, অত নুঙি বাহান নাং। মোর মুনিশৌগই অক্ষর বিন্যাস করলোগো, এরে লেরিকে। এতা তো অক্ষর বিন্যাস করি এতা, মোর মুনিশৌ রবীন্দ্র কুমার। তা করলো। তা করিয়া এ লেরিক দিয়হান প্রকাশনা করলো তা সুশীলে, কিন্তু অক্ষর বহিল তা মোর পিতকে, রবীন্দ্র কুমারে। মোর সাধ্য নেই, এতা গুরু কৃপা ইসে তাই বাবা। মি যে লেরিকহান করানির ক্ষমতাহান মরাং আহার খান। তে মোর ওরে লেরিকহাত খানি কাগজত কিঞ্চিৎ ভক্তি করিয়া মাতিছু নাই। মোর ভূমিকাহান আছে নাই। অহাত মাতিছু মি, এই নমুনালো মি লেরিক এতা ইহুতা হে বুলিয়া। তবে জিনিস আহান, চমৎকার জিনিস আহান, এই আর ইয়ার নেই। পয়লাকার ঘর তুলিলু আহান, এলা আহান আখার পয়সান। সময়হান যৌবনহান হবাই আসিলু। কালার প্রেমে মোড়াত পলু আজি, কালার প্রেমে মোড়াত পলু আজি, হে হোমা আজি। কালার প্রেমে মোরাত পড়লু আজি, প্রেম করানি বুলিয়া, পিসা না খাল করিয়া, চুচর দিয়ে পুরিয়া মারের আজি, হে হোমা এলাহান। যে আসরত এলাহান গাইতো গাও, ওর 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 টাঙা পড়ে। ও এলার টাঙানো প্রথম বিল্ডিং ও করিলু। ওগো বাগিয়া পিছে ও করলু তা। এ ঘর দুয়ার করতে, মোর শৌগো চাকরিত না হমাইলাগা। মি মোর এলার পয়সান প্রভুয়ে দিয়া করলু তা। মি করিও তা না, ভগবানে দিয়া তা। বারো এহানো হে মাতিং, মোর এরে বিদ্যার চালকদার হতে মোর ঘরর বুড়ি ওগো হে। অর্ধেক অবদান তেইর তা হে। তেই মোরে সুযোগ নাদলে মি ইয়াত কাহে নুৱারুরি, এ ধ্যানহান করে নুৱারুরি। হাইগো, যেমন ইমান দলা ও গৃহিণীগো হিসাবে পানাহান, হাই গৃহিণীগো পাসুগো মি। থাংনাত গিয়া, জেলাশৌ হয়, মুনিশৌ হয়, প্রভুয়ে মোরে দেসে তা, হাইতা। বাবা ছাড়া কিচ্ছু বুঝে না। বাবাই যেহান মাততই অহান। বাবার কথা ধ্রুব সত্য। আমার বাবাই কোনো সময় অন্যায় না তারার, বেইমানি না করের। এন তাই মাত্তারাহান।